Hey, good morning again. Mahalo nui for all your support, for watching my videos. You know, I always hope that you will at least learn one thing from me, or at least be inspired with what I'm doing here on my ranch. I've found out there are some awesome people that really watching my videos. So this one is gonna be dedicated to those folks. So my apologies. I will see if I can do a translation to English, but this morning I will only, you know, I will speak in Chuukese. It's one of four languages that I know. So I will be apologizing, but I will be taking a tour, and this is for the sake of my Chuukese fans everywhere throughout the world, hoping that, you know, families, friends can be inspired or at least learn something from this video. So, thank you. Nesor annim, tirow, fairo womi, atemirit, niemirit, atesufan, niesufan. Sa chok mochen fori nouch ei video. Ren ach anean epwe wor met oupwe kaeo seni kich ika seni nouch kei videos. Non ekkewe ier, ua moni fonuach ei, won ei fonu Big Island. Am aua tori ikei ie, ese wor mettoch won ei fonu. Fokkun ira, ira chok, ie oupwe kuna, iwe iei usun nikinikin. Ese wor an, ese wor imw, ese wor och mettoch won fonuach ei, nukun ekkan ira. Ekkei ira mi kichuchu me tam, re kan era Chinese guava. Iwe ekkei mi ekis wommong, ekkan ra kan era ohia. A mi pochokun usun ekkei. Iwe, aua etto me pwich fefinach kewe, aua etto nimeti ei fonu. Ngang ua kuna ei fonu seni emon at Seattle. E kan amomo fonu, e kan wisen finance, financeni fonu. Iwe, ua fos ngeni, era, 2500 down payment, ika moni sipwe watiw. Iwe, 369 chana, senis 47 moni non ew maram, iwe epwe 7 manauan, ika 7 percent. Iwe, sa fokkun kinisou ngeni nang, kinisou ngeni ach kewe neo, ika ach kewe ancestors, faniten ar tongeni anisikich ach sipwe pwan kuna ei fonu. Iwe, sa fori taropwen, iwe pwan ochun, ese pwan wor an pakking ika en mi tongeni watiw chommong moni seni met ururun moni non ew maram, en mi tongeni fen anapano, are epwe kukkunutiw ewe interest rate, nge ese wor pakking. Ese wor prepayment penalty, non fosun Merika. Ese wor pakking ika en mi anapano meen ach ei fonu. Ina pokiten a fokkun och, e cheaper, ach ewe loan, ika an ewe minne fonu are ei fonu e financeni. Pwe ei fonu iwe ese mo nom fan itach. Ei fonu ngang mei chok momoni non maram. 369 chana, senis 47 ew maram. Mi kukkun seni efoch wami kana Tacoma ika fen ekkewe Suburban ika. Iwe, oupwe nennefetan ika ou mochen oupwe fofonu, iwe oupwe nennefetan, pwe oupwe kunakuna ekkei sokkun deals. Iwe oupwe chok awora taropwe seni noumi lawyer ika, pwe repwe nengeni ochu ika mei pung ika mei mwan ika mei wor mettoch epwe kesiwin non ekkewe contracts. Pun oute nus mwan ne momoni fonu e, sap fonu e. Iwe, sa tongeni poputa fosun ei fonu. Aua to, iwe aua nimeti fonuach ei, aua fori a rongorongot, pwan aueta imwach na. Iwe, am mei pwan awora ewe permit. Ai ua keran moni ei fonu, iwe ua nom Merika, a fen wes permit, a fen wes mettoch meinisin. Iwe, ua to, ua pwan hireni chon tori metier, pwe repwe sorosorot faniten ar repwe kouti. Iwe, mei pwan wor ekkei seni fifi. Ekkei mei wor er pole. Er pole. Iwe, mei wor seni pwan internet. Ina met ua fori me mwen ai upwe to. Ua to ikei ie, ua nennefetan, kuna met nonnomun aramas non ei kinikin, kuna met e fifis non ekkei neni. Iwe, ua ereni punuwei we pun ese namot upwe spendini fite ngerou moni, me pwan fansoun ne aueta eu imw epwe permit. Upwene akkom fotuki mongo, pwan pwisin aueta ewe imwach. Iwe, ua pwan kuna pun solar, iwe, e kon pwan namot, e fen och seni ach sipwe aea fifi seni ekkei asir. Nge non pun Hawaii iwe era pun ika wor om permit, en mei tongeni aea seni fifi. Er fifi minen non ei county ika state. Iwe, sia kuna solar, nge ua ekieki pwata upwe pwan spend moni ne moni fifi, ika moni ra repwe to pacheta fifi nge ua pwan pere moni non maram, eh? Nge ina popun ua pwan kutta eu anan mecheres faniten fifi, iwe sia kuna pwe solar a men och. Iwe, ua pwan kamo ai solar panels, inverter, iwe battery. Iwe, imwach en mi aea solar. Iwe, mi wor ach freezer, watte rumu rumu freezer, mi wor ach icebox, mi pwan wor freezer non. Mi wor ach sitof, usun ekka sitof, mi wor ach water pump. Iwe, usun nikinikin chok wesewesen imwach en. Iwe, ina popun, ika wok ke nom fetan ikei ie, iwe nge ke mochen save moni, iwe ka fen aea solar. Ika en mi pwan mochen kepwe nonnom non kinamwe, wor fonuom, noum semirit resap kon pwan. Me mi pwan och ach sipwe training ach kei semirit ar repwe aea ach ka sokkun toilet ka sekan ni iro konik nore. Nge mi pwan och sia pwe sipwe pwan aea kei modern, pwe sisap kon pwan weires. Iwe iei ua kuna fonuach ei, ua pwan nimeti. Iwe iei ua fotuki ngeni mongo. Iwe iei upwene turnini ach ei camera, pun oupwe katon met ekkei sia fori. Iwe, nupwen ar we nimeti fonuach ei, ekkewe chon angang ngang ua erenir, iwe ir resap tongeni uwau eu ira seni fonuach ei. Iwe iei ra pile up in front, ngang ua mina resap tongeni aramas repwe tonong. Iwe pwan fori ach ei gate, iwe nge iwe ir repwe watiw gravel. Iwe iei sia fotuki ekkei nu, sia fotuki efoch uch, kippwau, iwe ekkei sakau. Sakauan Pohnpei kei keran fotukatiw. Iwe fetach kena nu. Iwe ekkei minafon sakauan Pohnpei keran pwan minatiw. Iwe iei usun ese tetteninong ach kei sakauan Pohnpei. Mi usun manau. Mi usun manau fetach kei sakau. Iwe mi pwan wor kei ginger. Ekkei wou. Ina, mi usun tetteninong fetach kei sakauan Pohnpei. Sakauan Pohnpei. Iwe iei sipwe fotukatiw ekkei sakau, epwe kon chommong. Pwe paki chon Chuuk sapari. Ekkei mettoch a fen och seni chauean 151 me. Iwe ikkei fetach kei uch, fetach kei wou, a kon kitinup. Iwe, ennet usun iteiten ran ua chok ngungung ekkei wou. Ika ina i sika ngung, ika ina fos Chuuk ika fosun Yap ngang ua mixini ika. Iwe, ennet risika pe fetach kei wou. Iwe, fetach mai, ekkei mai minen Hawaii. Ewe aumer seni ei mai, ereni kei usun mai minen Hawaii. Iwe ina pun ua fotuki. Pwan fotuki ikei ie. Iwe ikei ie, iwe aramasach kewe chon Nukunoch, punuwei en, inan chon Nukunoch. Ar famini me pekin inan we iwe ir chon Nukunoch. Iwe ach famini Nukunoch ka re nom Nukunoch, Pohnpei, kei re nom Hilo. Sa fokkun kinisou ar re to tori fonuach ei, re to nimeti fonuach ei non ekkewe maram. Kewe chon Iap, re kan era remetau ika aramasen neset, ikkena ir kewe re pwan etto, ra pwan aninis won fonuach ei. Iwe, ei re kan era mulch non fosun Merika, ei black cinder, use pwan sinei itan non Chuuk. Nge sa chok sinei pwe a men auchea kei. Ren om kopwe fori om atake iwe, e kon auchea non ekkei neni mei watte ran, soupuk ran me iei iwe a men auchea ach sipwe aea ekkei black cinder pun e kan pung iwe ka pochokunukununo ika ese wor ekkei mettoch non. Ika wor ekkei fau non iwe a pwan awora nenien ekkan waren ira ar repwe tofetan ika kon ika ar repwe pwan meneno ekis. Iei iwe a men auchea ren an epwe epeti ekkei grass, epwe nieno grass ar resap tota, me pwan awora nutrients ika enen ekkan om kan atake. Iwe ina popun ei mei wor ekkei pile. Mei free ekkei mulch. Nge pokiten ese wor wach truck ach sipwe kan no pwisin angang ach, iwe sa moni ekkoch repwe uwato. Iwe kei ei ew load iwe 300. Nge ai nuku 300 a men namot. Ika pwe ke spend-ini 300 pwe kopwe mongo seni ekkei atake non fite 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 maram me ier. Nge ewer mei niwinituk noum kewe moni. Ina pwan och mei kon auchea ren pekin moni iwe sipwe kan ekieki pwe moni, iteiten om kopwe spend-ini moni iwe kopwe aea ei sokkun ekiek, epwe two-way street. Kopwe spend noum moni won mettoch en mei sinei pwe ewe moni kopwe watiw epwe pwan niwinituk. Iwe kopwe kapas eis, iwe epwe ifa usun, epwe ifa usun ititin me wewen ena sokkun kapas two-way street? Iwe two-way street, iwe fonu, imw, sukun, ekkan moni sia kan invest-ini non investment portfolio, ika pekin me om kopwe invest noum moni non business. Business pwan, ika wor om business, iwe ekkena spending mei two-way street. Pwata? Awewe chok ngang ua angei 20,000 moni, apw fen 40,000. Pwe am mei pwan moni ru fonuach me nukun ei. Ei we esap mwo a fonuach, pun am mei memoni non maram. Epwe paid off ina atun sa warok fanitach iwe a fonuach. Nge ekkena ru ngang ua moni iwe, ua chok pay cash, 40,000 niwinin ekkena ru fonu, pwan nonno chok ei, 1 acre ew fonu. Iwe ewe 20,000 ngang ua watiw won ekkena fonu ika ew me ew ekkena fonu, ngang mi sinei pun ena moni ngang ua watiw iwe epwe pwan niwin sefan. Pun ina ese wor pwonon ika ua no amomo ekkewe fonu, iwe nei ewe moni epwe pwan niwin sefan. A pwata ua era two-way street, pwe mei feino nge mei pwan niwinto. Ika wor om business, iwe mettoch meinisin ke spend-ini won om ewe business, me as long as e wor moni toruk iwe pwan ina two-way street. Ika ke invest noum moni nge mi pwan wor manauan, iwe pwan two-way street. Eh? Iwe nge met ekkena one-way street? Eh? One-way street ren pekin moni iwe kan. Awewe chok apwapwa non ei fansoun. Eh? Ka pwapwaiti uputiwen noum we, ka era kopwene no spend-ini 3000 moni, kopwe rent-ini ewe nenien pari. 3000. Eh? Iwe, ka pwan moni ekkoch chon angang repwe nimeti, ka pwan moni ekkewe t-shirts. Eh? Iwe, om spending ren om we uputiw, iwe 5000. Wesino uputiw, a no foch ewe moni, ese tongeni niwinituk. Eh? Ina ena one-way street. Iwe, nusun ewe moni. Goodbye. Adios. Nge ese wor manauan. Ese niwinituk. Eh? Pwan oruan. Eh? Aruor moni, no foch ese pwan niwinituk. Eh? Iwe, ka sai ngeni Chuuk, pun ka mochen chok etiw, fan iten om chok etiw. Ese wor wewen me namotan. Eh? Iwe ka etiw Chuuk, iwe, niwinta, nusun ewe fansoun, me ka enjoy-ni om we etiw nge ese wor mettoch e niwinituk. Ika ke etiw Chuuk pwe kopwene open-ini ew business ika open-ini ew account ika kopwe moni fonu me Chuuk, iwe ena iwe two-way street. Education, met ke learn, iwe ena mwo mei two-way street, me om no non ewe osukun, pwan niwin non om ka sinei. Iwe ina ekkena awewe moni. Iwe, epwe pwan soposoponon angeni kich rech kei. Ia, fetach ei bai. A watte. Ina pwe chok ew ier ika ru ier nge a ferua. Iwe fetach kei kamu, sa fori ne mongo masowan seni non ekkewe ier, non ewe ier. Iwe fetach kei tapiok, a pwan osesor masowa, a fen pwan angei masowan pwan non ekkewe. Nouch kei uch, a pwan oserua. Ikenan, iwe, mi oserua nouch kei uch. O a pwan angei nowotan. Ikei, iwe oserua nouch kei uch. Mena pwan ew kenan pwan minen uan. Iwe pwan efoch bai, pwan fetach ei bai, fetach kei uch, fetach kei mwik, pwan soposopon ekkewe sakau Pohnpei, pwan fetach ei efoch bai. Iwe fetach kei oni, a fen pwan wes ach pwan harvest-ini, iwe kena pwan efoch sefan. Iwe ena ew kinikin, iwe ina upwene ina epwene kier fetai tapiok. Epwene chok tapioka. Iwe pwan ew sokkun. O. Ekkei ra kan era tea leaves. Ei, mei pwan nom nie ewe betel nut. A pwan ekis watteta. Pwan fetach nan efoch mai kukkuno. Iwe ach ei atake, ikena fori chok poputa pwan non we. Iwe iei, ua fotoki. Iwe iei nesosor, iwe a pwan soposopono ne pwan fori ena pek. Iwe, ami kena ou nom ikeia Hawaii. Iwe ika wor fonuemi, iwe mei pwan ri, iwe senochia, iwe pwan nounou pik. Pwe ina nge sisap pwan epinukunuku ngaw ren pekin fertilizer. Pwe ekkan konik ika, ousana tipis, pad pik, iwe, chuchun pik, iwe a men och ren ach sipwe ani fertilizer. Iwe a chufengen, a for ach pwun. Iwe ka watiw non om atake, pwe kopwe ani fertilizer, ese pwan wor chemical, pwe meinisin iwe mei organic. Iwe iei kich mi pwan for nouch pik, iei pwe pwan rikiriki mi pwe wor nouch pik, nge sa angang nouch pik, fan iten ach sipwe pwan foroni ren mongo, mi pwan fan iten ach atake. Ina usun wewen, ai angang nouch kewe pik. Iwe iei, nouch kei oni iwe ina pwe pwan ususen manau me sa for sefani ach ei pwun. Iwe tuwuta ei pwun, iwe a men dry, Are pwe pwan restroom, iwe ekkei iwe temporary. Semwe awe riwes. Iwe ei nom fan ar visitors. Ousar rer niwe ngar. Nge temporary chok ach ei restroom. Sa tongeni flush-ini. Tongeni flush-ino ika emon eni meti, iwe a pwan nimoch. Ika a wesino, iwe a wesesen nimenimoch. Iwe iei ach ei septic tank. Iwe, kich mi ai septic tank. Iwe iei pipin sewer, are pwe tom ren ach na iwe tutu asan. Iwe tutu me toilet asan, pwan isip chok i. Iwe, me kich mi chok flush-ini, iwe water pump. Iwe ei we nom fan ei temporary shelter, iwe sipwe pwan mina ei pwe epwe nom pwe eu room. Iwe, pwe pwan aiti ngeni kemi ach kan water pump. Pwe pwan kuna. Iei, sia ia, ach ka seni plumbing. Ina nar heater, water heater, kich mi aa konik mi pwichikar. Iwe mei pipe e ita, ita asan. Ach ei water pump, iwe kokukkun. Iwe pwan angei och, iwe sa apachata ach, iwe pressure tank. Iwe ina tuna ause se ris pare uro iwe plumbing. Nge me sepwe auri tawe, watte watte aga ke sepwe auri tawe reni watsing, nge a chok mwan wor, pwe sa tongeni tutu non konik mi pwichikar. Sa tongeni wor ach sink asan mi wor konik mi pwich, konik mi pat, pwan iwe tutu asan. Iwe. Iwe, epwe nom ach main entrance ren nekier sarok sau. Iwe, ina pwun oua ni pwetari kar, pwe sipwe purei, iwe sa foratiw. Are pwe kuchuru kar watte truck, ika sinit mettoch. Iwe, peki, sa pwan fotuki ngeni naimis, kipwau, betelnut, kipwau, kipwau, kipwau. Iwe a pwan wor fotach kei kafa. A pwan wesen manauta. Oh, mamet. Iwe fotair kafa. Iwe iro fan kei pwun. Mamet, isukura. Okay. Iwe a pwan wor fotach kana sap ika. Ira. Manauta mi kiran. Pwan ena och manauta mi kei. Iwe a feri ua fotach kei naimis. Iwe kana. A ferua. Iwe mochomoch. Pwan ekkei kafa a pwan wesen manau. Iwe, ikena. Oh. Meta kupero era och kafa. Iwe manau. Kafa. Kafa, kafa, kafa. Iwe. Pwan och fotach kewe sap ika. Iwe, oua netiw pwe kuna fotach kei uch. Fotach kei uch, iwe fotach kei ranu. Iwe, pwan ei pwan och ika oua nimeti fonuemi, oupwe kan pwan nennengeni ifa usun napanapan, napanen fonu. Pun oupwe aea, iei kich mi nennengeni iei mi ekis mottiw ika ie, mi meretiw. Iwe, ikei ie sipwe awora ach pond. Ina popun sa round ekkei ra, are pwe sise uta urukun ach nekier pond ika nenien ik, pwe epwe wor kewe koi fish, epwe nom non ach pond. Ina popun ei ua, mi natiw kei uch ere pek, uch mi kiran nu, ou, i upwe ba, i mi wor ach pwan orange tree kei, are upwe ba. Iwe, aupwe nengeni ekkei, pwe a wesen manau ekkei fetin. Pwata e manau, pwe nouch kei pik, eh? Ewe, ra pwe koroche pik ren minen atake. Pwe ba, mettoch meinisin minen er pik, iwe a etiw, iei ren ngau a kor ngeni pwun fertilizer pond. Iei. Ausese pwan take over ren ekkei fetin, pwe ba, ren ausese no churi pwun. Iei ngang mi angei ekkei pwun, pwe ua non ach ran atake ori. Ekkei pwun iwe a menu sen ningoch, a mesen rich. Full ma, ausese ba soso ren nutrients. Ach kei pwun. Ach ei nekier pik, ren ach kei pik iwe. Aua fen, ni ekkewe ruemon ra korowatte. Ni ngang mi pwan kapi ere sosor. Ua wo kouno pwe ua fori nouch ei video. Ie, kukurei kamu, a usu watte munu. Pwe usu sisari ei. Fa? Iwe, ma pun iwe ka pwan no reni ei, men ngang iwe use sisari ei atake ina pwata use pwan ekieki. Ese ko pwan pwe nga are a fen nom kei weed. Nge kukuna nouch kei pik. Ekis ena we ere mei pwe chiwen a pwe nounou. Nge por siwinit. Nouch kei pik. Nge, ei konik iwe a menoch. Nge, ekkei kamu iwe siwin a pwe ere pik. Kukuta nani iwe kis mi tongeni ani masouan. Nge, ina fotach ena chayote, a pwan usun manauta, fotach ena mai. Pwan fatach kei citrus. Mwich kewe atiriap, seni ach ewe mwich, mwich reiwatau, re wisen fotuki ekkei. Iwe fatach kei pwan sakau, pwan eu sokkun ekkei sakauen Pohnpei, ekkewe mei parapar. Kei mei parapar iwe sia pwan, ia, kenan pwun seni enan neni, iwe sia pwan wouti ewe mulch, pwan ina usun kana, sia fofotukata iwe ara pwe pwan Iwe mei kamu, ese chok pwan nifinifin. Ia chok e turu ia, a manauta. Pwan fatach kei sakauen Pohnpei, a pwan usun manau. Iwe mi chok pwan soposopota. Iwe ei kamu, ususun chok. Iwe, fatach ei pwan sakau, a pwan manauta me ikei. Iwe, sipwe chok pwan nimeti, uwato enan pwun mei och. Iwe a pwan manauta. Iwe, fatach ena efoch mai, sine ika aupwe kuna. A ireno nein ekkei fetin. Iwe, sipwe aota ngeni ach sipwe nimeti. Ina. Iwe pwan efoch fatach mai. Iwe pwan ekkoch kafa. Iwe kei pwan oni. Kon watten murumur oni. Ke kuna, a kon watten murumur kei oni. Oni. Iwe iei nouch niewar, ika si kan era niewar ika, niewar, atewar ika, I don't know. Ina, iei atewar. Iei a possess-ini nouch pik. Ikei punuan kei. Kei mei pwech. Ieri emon, ieri emon. Pun ekkei ruemon iwe mongon fan December. Iwe chon ena emon iwe ka kor ngeni kopaipai. Kopaipai, kopaipai, kopaipai. Usun mi ekis kopai chawan. Iwe pwan fatach ei uch. Iwe a pwan rech masowan. Iwe fatach kei tapioka ika moniok. Kei mi pwan chou. Iwe pwan ekkei kafa. Fatach ei apple, pineapple, apple. Iwe a ready. Sia chur mongo, aua pwan harvest-ini epwe nokio. Iwe, ochikira ika nesor aua topakate epwe rokuk. Epwe popo sipwe mongo. Iwe mi pwan wor fatach ena apple, ina pwan watte ruru tamera tek. Ek sino chong a fen parua. Ina. Iwe kei fatach kei sakauen Pohnpei. Aua tero waran kei pwe, popun kei, me a echira reperepar. Pori. A tongeni pwan kei kafa. Nge kuna, kitinop urup. Kitinop, kitinop. Ei, ya, ya. Iwe fatach kei kafa. Kei nge mi pwan fotuki ekkei, a pwan manau. Ekkei okatera wa nepopun ekkei. Iwe pwan fatach kei oni. Kei keran fotuki pwe harvest-ini non kewe maram. Kei minafo. Harvest-ini non kewe maram. Io, sir barau. Fetach ei ru champan. Iwe, ekkei sakau. Au sisir. Watte ne popun. Ai. Kachok ekieki ekkena. Ika, au sir barau fetach kei. Ekkei oni ua ready ach harvest-ini. Ai ready. Ngang mi fen harvest pwe non kewe. Iwe pwan fetach kei sakau. Iwe mi tok chommong. Iwe pwan fotuki retiw kinai. Ika nesor. Iwe. Fetach ei kipau. Iwe mi pwan chommong fetach kei. Ese pwe aur fot. Iwe. Kiso pwe ataua ach ewe fetan won fonuach ei. Fokkun kiso chapur ngeni kemi, ekkena oua kan pwan fifiti kich, ekkena oua subscribe ngeni ach ena channel. Ika a kan wor ami kapas eis, iwe oua makketiw fan, non ach ena comment section, pwe ach sipwe ponueni. Ika a wor ami kapas eis ren kamon fonu, ami kapas eis ren fotun ira, oni, iwe kich sa pwan amomo ekkei ira. Ngang ua amomo uch, ua pwan amomo ka tapiok, ua pwan amomo ka sakau, me sakau branch. Use mwo amomo fetai kana e nom non kewe pot. Nge ua amomo. A fen chommong chon pwan kamo. Ika ke mochen kamo, ka pwan reach out, makketiw, era pwe kopwe kamo. Ach fetach kana cassava ika moniok iwe, me ua chok katei, ua ngonuk, ina kopwe pwisin katei, pwe kopwe pwisin sinei. Ifa taman iwe 6 inch iwe, 2 dollars, 2 chana. Ren kana kofi iwe, kena ike iwe 10 chana momon 6 inch. Iwe, ekkei pwan fetach kei kamu, ika ke pwan mochen epwe wor fetom kamu. Iwe, e pwan, ifa, 2 chana momon eu fut ika. Iwe. Kiso chapur ngeni kemi. Ren ami fifiti kich, pwan tiro fairo ngeni ami kena temirit. Ach pwan fofos fan iten ekkei mettoch. Sise kon pwan angoch non ekkei pekin nge. Ach anean epwe pwan wor met oupwe kaeo seni kich ika epwe ngeni kemi ekkoch ekiek, pun oupwe pwan tongeni pwisin kamo fonuemi. Mi, nupwen ai we kato fonu, ai upwe kamo fonu we. Iwe, ua kan ekieki 1 acre, 2 acre, 5 acre, 10 acre, tefan, me nikinikin, pwata, sokkopaten kapas eis. Pwe non 2015, non year 2015, non tur ngang ua kut, pwe ua angei ewe imw me Washington. Iwe ngang ua pwan ekieki pwe okay, a wor imwen neiu kei Washington. Iwe, upwe ekis ikenano. Iwe, fen ekieki nge Guam. Iwe, ua kan nenengeni Guam, ua, ma, met ren na niwinin ticket. Ngeni ekkei rese mwo chon angang ngeni ekkei airlines. Iwe, e kon niwinimmong. Sesin nge pwan ua, ngang ua kan, si kan angang ngeni airlines, si kan pwan pass me pano kich, no kasor. Iwe, ngang ua, iwe ua pwan nengeni Hawaii, ua, iwe Hawaii mi ekis ikenato, pwan nikukkun, mi mecheres ai upwe seno, nonnom ekis, pwan niwin ren ekkei ra, me mereta Merika. Iwe, ikena kena ekiek. Iwe ua nengeni Hawaii, a mi nikukkun ekkei neni, ei Puna, ua pwata epwe nikukkun na Puna. Iwe ua to sinei, aramas re niweiti ei volcano nemenen Hawaii. Iwe ngang mi pwan niweiti, ua pwan nenengeni fosun ka scientist, iwe ua pwan kuna pwe Hawaii mi wor kinikinin. Ewer nge mi wor kana zones, non Merika kana zone. So, zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, 5, e tongeni 8. Fonu ei kon och, nge ese pwan chommong ekkei neni fonu. Napengeni ekkei neni iwe zone 3, me 2, 1. 1 iwe a kon ngau, 2, mei nom non kapas eis. Iwe, zone 3 era usun Hilo, Kona, pwan zone 3. Neni ach ei, fonu ach ei, pwan zone 3. Iwe zone 3, ir mi tongeni awora insurance, me insurance ir mi chokochun pwan etiwa ei zone 3. Nge zone 2 iwe a kon niwinimmong insurance, iwe pwan ekis, iwe HPP, mei wor zone 3, mei wor zone 2, non HPP. A murinno om kopwe research ika kopwe chok kamo fonuom HPP. Ika kopwe kamo Kurtistown ika Hawaiian Acres ika. Iwe kopwe katonoch pwe epwe wor part. Ainaloa, usun meinisin Ainaloa nge zone 2. Nge ua oso, aupwe sinei ika research-ini ochu, pwe och ina epwe wor ekkoch kinikinin non Ainaloa zone 3. Pahoa zone 2, Ocean View zone 1, a kon ngau Ocean View. Iwe mei och ami. Ekkei zone iwe, wewen nge epwe arata ia epwe etta me ia ewe lava. Higher chances are epwe wor lava epwe toro. Ika epwe wereta me fan pwun. Iwe era zone 1 e kon high chances, zone 2 a kisitiw, zone 3 kireitiw. Iwe, ngang, oupwe eis pwata kese kamo kena 3 acres, nge ka kamo 1 acre. Pwe ika unusen fonu kei unungat kinikin nge 1 acres. 1 acre eu. Ngang ai pwan nenengeni nge, ai nuku epwe mecheres om kopwe amomo na fonuom, nge epwe pwan watte moni toruk ika ke amomo ekkei 1 acre seni ekka 3 acres. Pwe uwe chok, 3 acres, iwe ka ekieki pwe ngang upwe amomo 3 acres won 60,000. 3 acres won 60,000. Ngang a wor unungat fonuei. Iwe ngang upwe amomo fonuei kei won 30,000. Iwe mei chommong chon repwe moni fonuei pwe eni ukukun. Ir mi tongeni moni 30,000 1 acre. Iwe, ika ngang ua amomo na ka unungat, 30, 60, 90,000. 3 acres, 90,000. Nge ika ka amomo na fonuom we 3 acres, nge 60,000. I make 30,000 more. Ngang ua watte moni toro rei. Ika ka mochen pwan mina fonuom pwe ar repwe unungat acres, ika pwe iwe pwan wor moni ka pwan moni ngeni government pwan take time pwe ar repwe tongeni epwe kinikinitiw fonuom na. Om kopwe amomo eu me acres. Iwe, pwan eu, ena 3 acres iwe eu chok imw en mi tongeni eu won. Ngang pwan 1 acre nge pwan eu imw. Iwe, ngang ua uwetiw ewe imw, ua amomo ewe imw won 350,000. En ka uwetiw imwom won ewe 3 acres ka amomo won 350, iwe en ka pwan amomo fonuom won 500,000. Iwe ngang ua pwan amomo fonu ekkewe unungat, 350 times 3. Iwe epwe pwan watte moni toruk seni fonuom we 1 acre. Nge epwe pwan mecheres om amomo pwe e kukkun niwinin. Ngang ekkei pwisin chok, en kopwe pwisin ekieki. Nge u chok ua tipun, op me nupwen ka kut fonuom we kopwe kan ekieki. Iwe, a men auchea me om kopwe fofonu me ikeie Hawaii, pwe ina nge kopwe save moni. Pun kese kamo konik, kese kamo fifi, kopwe chok moni om solar, iwe a wor om mettoch meinisin. Kopwe kamo om solar, kopwe kamo ka solar me iwe sosenoch, kesap kamo ka solar, re kan aea kewe battery seni taraku. Kopwe aea usun ien. Ach ei solar iwe mi sokkono battery kan mi kon watte. Iwe ani ru, iwe ika pwe ese wor akkar iwe mi chok charge ach battery. Iwe mi wor ach water pump, nge iwe mi wor ach freezer, watte pupunu freezer, mi wor ach ice box, watte ice box, fengen me freezer, mi wor ach sitof, mi wor oven me sitof asan, mi wor ach coffee maker, rice cooker, everything. Nge kich mi chok aea ach fifi. Ese pwan akkoff. Pwe non we chok a off ekkei city power me non ei town. Nge kich iwe sise pwan wori pwe mi sia aea solar. Mi wor ewe ese pwan tori kich non ewe ier. Off unusen fifi non ei kinikin nge am chok on am. Ese pwan akkoff pwe am mi aea solar. Iwe iei sa pwan fotoki fonuach kei ngeni mongo, foon nouch piik, iwe a pwan wor kena. Ina pun ngang kan anean nge ekkei chon Chuuk re nom ikei iwe repwe kamo fonuer. Are imwer kisinukukkun. Iwe moni fonu we iei, iwe chommong kapas re ra pwe iten rong kamen, eu neni mi wesewesen ngau, mi chommong osukosuk, mi ngau, ese manau mongo, ekkena sokkun ekiek, ekkei kapas ikena ua rong. Iwe, ua tonong non ma fori eu ira e nom non ei fonu, ese manau mongo, ekkena mettoch. Aramas ir mi pek fetan nour pistor, re pek ngeni piik ar repwe suno me tekan, rese pwan peki emon. Me nukun ika ke osukosuka emon, iwe ra pwan etto osukosukok. Nge ma ke pwan nonnom chok neniom, kese pwan to ren ekkoch, iwe ese pwan wor osukosuk, eh? Nge, iwe. Fokkun ach kapasen kinisou, me iteiten ran, kich mi kan pwan apasa ach kapasen fairo, kapasen tingor ngeni ekkei enun ekkei fonu. Pwe mi enun pwun, enun asepwan, enun ekkei ira, enun matau, mi chommong enu, eh? Iwe sa fokkun tingorer ekkewe soufonu, eh? An nour kewe meinap seni nom tori ikenai, an nour enu itan Pele, kich mi kan pwan tiro fairo ngeni iteiten fansoun. Mwen ach sipwene poputa ach angang me tekan, sa pwan apasa ngeni ach kapasen tiro, kapasen fairo, pwe ir re tongeni aea ngenikich ekkei fonu, re ngenikich ach sipwe nonnom won, re share ngenikich ekkei fonu. Sap fonuach ekkei fonu, pwe fonuer. Iwe sipwe fokkun apasa ach kapasen kinisou iteiten fansoun. Iteiten ran, sipwe awora ach kapasen tingor, ar repwe tumunukich, repwe eppeti senikich sokkopaten osukosuk, sokkopaten feiengau, sokkopaten mi ngau, repwe atoua senikich. Ie? Pwan tingor ngeni Kot, ar repwe pwan ngenikich sokkopaten ekiek sipwe aea, pwe sipwe tufich, sipwe manau, nge epwe wor ekkena sokkun ekiek sipwe nonnom non tumunuan, met kan anisi ngenikich ach sipwe sinei pwe sipwe nonnom nge sipwe fori, sipwe tongeni fori ika meetini ar kena mochen, ar kewe expectation pun sipwe nom fan, eh? Iwe. Eu pwan ach tingor, ika mwo kich chon Chuuk sa men wesesen angangoch non pekin angang fengen. Sa men tipeu nupwen a wor ach watte murumun osukosuk. Met chok ngau, nennengeni nge sise kon kan tipeu won iwe ekkei sokkun. Ngau pwe met upwe kon era, ach sipwe weweiti, tipeu non manau, nupwen manau. Tipeu fengen non ach manau, ie? Ie, epwe ifa usun ai awewei, pwan tiro ngenikemi ekkena atemirit, niemirit, pwe sipwene pwan fosun ei och. Nupwen a wor meima, ika a wor pupunu, iwe sa men wesesen pwarano ach tipeu. Am chon Uman era, Uman never goes down. Eh? UNGD, sise tongeni peren emon. Non pekin, napengeni ngang ua kan kuna me miriti met ekkei ra kan era moni. Sia kan pwarano pwe kich chok ewe watte ach sipwe wowoti moni. Iwe ka pwisin sinei kiki ka reari Muhammad. Ika, epwe ifa ika chon Uman re ani ei UNGD ngeni pwisin non aramas manau me non me kamon fonu me ar repwe kamo fonu, fonuen eu me eu famini. Epwe ifa ika sia aea ekkena sokkun tipeu, angechu, ekichu, sipwe aea ngeni famini, eh? Usun sipwe kon fos wesen, pwe a wesesen echipwer ekkei mokutukut. Nge sia chok aea non nupwen ma, sa riaffou pwe a wor meima, ika a wor pupunu, eh. Nge pwata sise fori non ar aramas manau? Ika kich mi chok mwasangasang. Sipwe chuchufengen ika, oh, etto chon Denver ika chon Guam a to visitiniei won ai we ranch nupwen ai we manau. Ika mei wor manau, eh? Sisap visit each other ika a wor mei mano. Apw, sipwe visit nge esap ina main. Esap chok ina fansoun ach sipwe visit. Pun sipwe fen awora visit ngeni aramasach ika pwe kich mi chok manau, kich mi enjoy-ini. Iwe sipwe pwan awora fes fengen moni, pwe sipwe kamo fonu, sipwe wor aramota ewe watten moni, 11,000, eh? 12,000, 15,000, ika fif-hundred thousand ren mi pupunu. Ika si fori ena faniten eu me eu ach kei famini, iwe ai nuku sipwe wesesen tufich. Epwe kon watte tufich non ach kei famini. Ei, eu kena famini nge ngorou ar donation ngeni pwe sipwe ne moni eu fonuen en eu pea. Iwe ai nuku epwe kon pwano. Ina ena epwe wesesen ningeno ewe UNGD. Nge esap ren ach namanam tekia, pachemwacho ren an epwe wor tufich non ach kei famini. Met sa pwisin sinei pwe kich sipwe sin, mi riti sia angangoch non, nge ma ina, kich sa men angangoch, kich chon Chuuk sa men angangoch ren mei ma, sa men tipeu, angoch chufengen non ekkena sokkun. Nge ai nuku ika sipwe pwan ekis fen anapano pwe epwe pwan pachonong me kokkotun famini me mettekan, ai nuku epwe kon wesesen ningoch. Me aeoch pwe kich mi wesesen tawe ach kei osukosuken mano, osukosuken pupunu, nge sipwe chok achocho nge sipwe pwan pacheno osukosuken famini ika nonnomun famini. Esap fen osukosuk, sipwe era me fen tufichin famini. Iwe ai nuku epwe wesesen ningeno, epwe wesesen pwano ningochuch. Epwe ifa, am chon sapou, meinisin am epwe wor fonuem Hawaii, epwe wor fonuem Guam, epwe wor fonuem Washington, epwe wor fonuem Chuuk. Iwe, kich, ika si chok pacheno ekkena iwe ai nuku ese wor io epwe pitinikich. Apupunu sia pwan wesesen nusun ngaw non fan ekkoch, angei chok nge ekkewe pea ra wesen no divorce ika break up iwe fen nus mwan nouch senis. Aramasach iwe a sopw senikich iwe, a ros a pwan minatiw won iwe, ewer nge si fen awora namwotan, me si fen moni ekkei neni, which is good. Ese wor ngawen ekkena, ese wor ngawen ach sipwe pwan aea moni non ekkena, nge ika si pwan pacheno me osukosuk me ika fen tufichin ach kei famini, iwe ai nuku ena epwe wesesen fen napanap anapano met ningochun ach kei famini ika eterenges. Ia, a mo pwan naf ach fos, tirou fairo ngenikemi, are ena pwe mo pwan kaeo senikich, eh? Iwe, sa pwan kinisou, a pwan taweno ach ei video, epwe ne fen eu awa. Nge ai nuku mi namwot ei pwe kapasen Chuuk. Ua chok awora faniten, ua sinei mei chommong aramasach ika chiechiach kei chon Chuuk ra kakaton nouch kei video, ua chok fos Merika, fos Merika nge ese wor fos Chuuk iwe. Ei ika mwo eu awa ika ru awa nge at least sa kapasen Chuuk. Iwe, mahalo nui, mahalo aina. Thank you very much for joining us. My apologies again to my English speakers. I don't know if I'll be able to translate, you know, what I've said in Chuukese, but I think it's very important for me to kind of address, and sometimes at least one of my videos will be in different languages. This one is in Chuukese, even if it's this long. Yeah, I covered a lot of topics here. So I hope that my viewers, especially those that, you know, my Chuukese viewers, especially the elders, our elders that watch my videos, you know, I speak or spoke in English all the time. So at least this one will be for you guys. It's dedicated to you guys. So mahalo nui. And as our mayor here, Miss Mayor Alameda, always say, "Double shaka." Yeah, me, it's only one because my other hand